Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, pangubatan pusako Minang ko bukannyo sekadar barubek samato. Sakik ko ado duo, ado panyakik tubuah kasa, ado panyakik tubuah aluih. Ado panyakik biaso, ado namonyo panyakik tasapo. Namonyo panyakik biaso, sarupo rematik, asam urek, itu panyakik biaso. Tapi kalau panyakik tasapo, iko namonyo jumalang namonyo. Jumalang tabagi ampek, jumalang aia, jumalang tanah, jumalang angin, jumalang api. Yo, Mak, yo. Apo nan buek jumalang itu, kalau urang bisuak ka mati, dah banyak sakik itu, no? Itu jumalang namonyo itu. Kalau misalnyo Amak nampak urang maningga, sakik kaki Amak tu, yo. Nah, nampak misalnyo urang ka maningga, dah kayak kelompok awak tu, ndak? Yo. Bisuaknyo ka pagi tu, malam tu, dah banyak sakik kaki tu. Itu namonyo jumalang. Sampai bau yo, Pak. Jumalang bahaso awak, jin bahaso Nabi dadehnyo. Ado jin aia, jin api, jin tanah, jin angin. Yo. Jadi, Yo. Jadi batang tubuah ko ampek lo asalnyo. Aia, angin, api, tanah. Nan tanah ko mah dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu manjadi dagiang. Nan api dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu manjadi darah. Kalau angin tu mah dijadikan pernapasan, lataknyo di urek. Kemudian nan aia nan manjadinyo yaitu tulang. Arai alun, kursi alun, narako alun, sarugo alun, Allah alun banamo Allah, Tuhan alun banamo Tuhan. Mangko bangkik kalimah hu, hu aiknyo tigo. Alif, dal, mim. A Allah, dal ada, mim Muhammad. Ado Allah jo Muhammad, kun fayakun, mako diciptakan manusia. Kalimahnyo ampek lo, la ilaha illallah. Artinyo, tiado Tuhan salain Allah. Siapo yang tiado, siapo Tuhan, siapo Allah, sia sabananyo. Ko namo kaji surau, tapuak dado, tanyo salero. Ibaraik tukang salawek mangatokan, "Wahai sahabat, tolan saudaro, adiak jo kakak, ayah lah jo bundo, pandanglah buah di dalam bijo, kanalah diri sia nan punyo." Sia nan punyo diri ko sabananyo, nan punyo tantu Allah Taala. Aku tiupkan rohku nan hidupku, maka hiduplah engkau, wahai manusia. Jadi, nan hiduik tu ndak awak dah. Mancaliak basir Allah, yang mandanga sami Allah, yang basuaro kalam Allah, nan bapikia ilmu Allah, nan manggarik kudrat Allah, nan mamintak iradat Allah, nan iduik ayat Allah, jumlahnyo tujuah. Tujuah pitalo bumi, tujuah pitalo langik, tujuah pulo anggoto nan iduik, 7 hari dalam saminggu, tujuah lo nan manggaduah di awak. Manyo, setan, ibilih, hantu, jin, roh gentayangan, manusia beritikad jahat, kemudian malaikat maut tambah lamo tambah dekat, tujuah juo jumlahnyo. Mato duo, lubang iduang duo, muncuang ciek, talingo duo, jumlahnyo pun tujuah. Kemudian awak sujuik ka lantai, kemudian kaniang tacah ka lantai ciek, tapak tangan duo, lalu lutuik duo, kemudian ujuang kaki duo, jumlahnyo pun tujuah. La ilaha illallah. Caliak ambo basir Allah, danga ambo sami Allah, suaro ambo kalamullah, ilmu ambo ilmu Allah, garik ambo garik Allah, kudaraik ambo kudaraik Allah, iduik ambo ayat Allah. Indak ado ambo ciek alahnyo doh. Kalau indak ado ambo ciek alahnyo doh, patuik ambo nyabuik, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tiado Tuhan melainkan Allah. Mangko tapaga bana aku jo kalimah la ilaha illallah. Kalau Allah, Allah jadi sabuik bana? Rancak juo. Rasa dia mangoa itu, ini dibaca. Rancak juo. Tapi lebih rancak la ilaha illallah untuak ka paga bana. La kulikku, ila dagiangku, hail urekku, lalah tulangku. Kalimahnyo tetap la ilaha illallah. Jadi, ndak ado ciek alahnyo doh, hanyo Allah yang ado. Ndak ado yang bagelantung di dunia ko, kecuali Allah yang memberikan sadonyo. Allah yang menciptakan sadonyo. Yo, mato manusia mano yo, kalau lah bantuak tu. Kalau seandainyo kanai awak, itu rahmat. Kematian, ampunan doso, ndak ado susah, ndak ado derita. A yang membuat susah, a yang membuat derita? Kalau awak melupakan Allah. Waalaikumsalam. Oleh karena itu, sakik Amak ko sabananyo rahmat. Sakik sabananyo rahmat, kematian, ujan, paneh, ndak ado ciek alahnyo. Yang ado, ujian Allah untuak awak. Apo nan awak caliak di dunia ko, Mak, sadonyo ujian daripado Allah. Dan ndak ado pulo kebetulan. Sia yang mangatokan kebetulan, manusia itu berarti ndak batuhan. Awak basobok ari ko, Mak, indak kebetulan. Amak barubek jo ambo bukan kebetulan. Yo, Mak, yo. Datang kamari indak kebetulan. Allah yang darikan sadonyo. Allah yang pertemukan sadonyo. Mati lampu, astagfirullah. Iduik lampu, alhamdulillah. Saroman yo, Mak, sakik Amak, astagfirullah. Ndak sakik Amak, mungkin ndak ado baco astagfirullah. Dek sakik mangkonyo astagfirullah. Dek sanang mangkonyo alhamdulillah. Amak sakik tu. Iyo. Amak sakik tu tetap. Iyo, dek awak sakik dek genyo, cubo bantuak tu supayo acok-acok ingek jo Allah. Ha, jadi kini namonyo kok mandi sampai basah, kok barubek sampai sehat, namo tu diulang baliak dah, Pak. Diulang baliak, kok ti aman sakik, yo diulang dibekam baliak. Juo dibekam, ha, yo pakai tanduak kabau. Nah, kalau tanduak kabau ko semenjak zaman Nabi lai. Hadis Rasulullah mangatokan, sebaik-baik pengobatan adalah pengobatan berbekam. Nah, jadi, mari ka kiamat, ambo manuruian lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ko nak lah bansui kuah, lah sakik jo kuah tu, ka pocong tu je sini. Iyo. Ko pocongan tu sakini, yo. Ndak banyak jalan lah talok, bajalan-jalan di rumah. Kalau ane bajalan di rumah, kan ndak talok tu. Iyo. Biaso ndak talok jalan di rumah, kan? Iyo, kini lah talok. Kini lah talok. Sumbayang sadang tagak lah talok. Cuma abih nan lalu, lah ado jo saketek tingga. Ado saketek tingga. Semenjak Mak pakai minyak gosok pusako Minang, lah ado ansurannyo. Alah banyak ansurannyo. Iyo, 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 subhanallah. Jadi, Ilang-ilang panyakik alun. Ilang alun lah, yo. Baa mangko alun ilang lai, supayo basobok Amak jo ambo dia. Tidak, Pak? Kok ampia mah lagu? Almarhum amak dia baik mungkin. Iyo, iyo. Bisa.